Njang Yang jau ginwang de Myitkyina Sasana sagu rem wa, Wa Sara Daw John Mungwan Lasam, shawng ningnan lang sadu kawan ai hte, ginwang up jau htawt sit galai, lit shatsam ai lamang galaw lai wa ai shiga. Mali Nmai Walawng ginra rai nga ai Njang Yang jau ginwang de, Wa Sara Daw John Mungwan Lasam gaw, shawng ningnan lang sadu kawan ai hkrun lam hpe, May shata 15 kaw na 16 ya shani hta galaw la lu sai rai nga ai. May shata 15 ya shani, Njang Yang jau ginwang de du sa wa ai, Wa Sara Daw hte wa jau ni hpe, nawku hpung masha ni kaw na mung, Wunpawng madum sumpyi hte rau, nawku hpung dawnghkawn ni galam nna, kabu gara hkap tau hkalum la ai. Ginwang up wa jau Joseph Zinghtung Lanu kaw na, nawku jawng chyinghka lam kaw, Hkristu a wudang hte hkap tau la ai. Wa Sara Daw mung, wudang hpe pup manam nna, nawku jawng kata de shang wa nhtawm, lahput hput di akyu hpyi ai. May shata 16 ya jahpawt hkying 8 aten hta, Njang Yang, Saint Patrick nawku jawng hta, myit mada lam a Jubili chyinghka hpe hpaw shaman nna, nawku hpung masha ni yawng, Jubili chyinghka hku nawku jawng de shang wa ai. 2025 ning gaw, myit mada shara Jubili shaning re lam, Wa Sara Daw tsun ai. Nang ni, dai ning gaw Jubili shaning rai. 2025 ning Jubili shaning laplai chyeju lu na rai. Ndai laplai ai chyeju lu ai shaning hta e, chyeju mung gaw, galoi mung, yak hkak ai kaw hte kap ai yawng, tsang shi sanpoi awng ai tak kasu mu ai hpe lu la na, yak di kai n yum n hta, si si htan htan laika shu de, je a hpang hte tsang shi awng ai hpe kapu di kai chyeju hpe n yum. Kaning gaw, dai Jubili nga nna, chyeju hkun ai Jubili hpe, 2025 Jubili chyeju hpe lu ra ai. Anhte pyaw pyaw rai na, pyaw pyaw na lu na ni rai. Anhte shi shagu hkrum hkrang nga yak hkak ai, ndai hpe Karai Kasang hte, tinang rai ni Karai Kasang hte yak yak hkak hkak lu lu dam ai na, ndai hpe awng padang gade la ai na, yak hkak ai gaw wudang rai na, nang gaw grau yak ai, nang grau kaba wudang hpe hpai. Nang na yak hkak ai kaji i, wudang kaji ai. Anhte gaw yak hkak ai hpe sha mu ai. Yak hkak ai kaw kap taw nga ai Madu Yesu hpe n mu ai. Madu Yesu kaw tawt akyu hpyi nna, Madu e ngai hpe atsam jaw rit. Yak hkak ai nang hpe ngai kaw na hkum shalai gaw, ngai hpai lu na ngai hpe atsam chyeju jaw akyu hpyi nna, nang yak hkak ai hte Madu Yesu rau dat na yang, kadi n na yang nang gaw kaba hte awng padang hpe i lu la na re. Dai majaw anhte ndai yak hkak ai hpe anhte hai tawt lai la lu na matu, Karai Kasang kaw anhte hpe hpyi ga. Jubili shaning rai nga hte maren, anhte masha ni hpe mara dat ya, masha hpe gaw mara dat ya wa gaw, nang hku na mung, grau na mara dat ya hku na. Dai hpang, Wa Sara Daw hte wa jau ni gawn, Misa hkungga matut nawng jau ya ai. Misa hkungga hta, Wa Sara Daw gawn, Mahte a kabu gara shiga hte lakap nna, hpung masha ni hpe mungga hkaw matsun ya ai. Mahte laika daw kaba 6, daw ji 33, nanhte chyawm gaw, dai Karai Kasang a mungdan hte tengman dinghpring ai shawng tam mu. Dai ngut ai hpang, nanhte mungkan ga ra mara yawng bai matut jaw na, nga nna nanhte hpe htet da n du n su. Ya gaw, anhte nanhte gaw, dai Karai Kasang a lam, sumsing nta lam shawng n myit ai sha, tengman ai lam shawng anhte n tam ai sha, mungkan a sutgan arawng aya shawng tam dat sai i nga yang gaw, Karai Kasang hpe mung n chye, tengman ai mung n chye yang gaw, ja gumhpraw law law lu wa yang, masha hpe dang sha wa, masha hpe roi sha wa, tinang gaw tinang jahten kau wa. Ja gumhpraw law law lu yang, kun dinghpring rai pyaw na malai. Ja gumhpraw lu shi gaw na gaw nta kaw ga li ga law, matsa mawa. Karai Kasang n ra lam yawng galaw mat wa. Karai Kasang n ra magam bungli yawng hkan galaw mat wa, sut su yang she, grau nna ngwi pyaw simsa ai hte, kun dinghku hpe pyaw nga na malai. Anhte mungkan rai sa hkrum ai hte ndai, anhte manu mana sut su nga mai wa rai yang, dai sut su nga mai hte e, mungkan ga kaw yu nna, masha hpe dang sha na matu, masha hpe roi sha na matu, N re. Masha hpe makra sha na matu n re. Nang lu ai sutgan dai hte e, gawng ga na malai sumsing sutgan mahkawng na gaw, na sut su nga ai lam hpe masha ni hpe garan ga, matsan mayan ni hpe garum u, alu bang mu. Shaloi gaw na sut su nga ai lam gaw sumsing sutgan tai mat ai. Dai rai yang gaw, Karai Kasang gaw anhte nanhte hpe mungkan ga sa hkrum ai ten hta e, awng dang ai ten hta e, ru yak jam jau hkrum ai ten hta timung, arawng sadang hpring ai ten hta timung, hkrat sum ai ten hta timung, dai Madu Yesu hte sa hkrum nna, dai Karai Kasang hpe shan manoi manat nna, sa hkrum hkawm sa ai hpe ra sharawng ai rai nga ai. Dai hte maren, Karai Kasang hpe n chye sha, tengman ai lam hpe ndai bawnu salum kaw n bang shi sha, nang hpaji grai chye wa yang gaw, hpa byin wa hta, lu le kaba tai wa, dai ni mungkan ga hpe jahten ai ni, masha n kaja ai ni chyu n re ai. Anhte shadu gaw masha n kaja ai ni mungkan ga hpe jahten ga ai, shadu gaw n re lu. Masha kaja zawn zawn rai nna, hpaji grai chye ai, hpaji mung grai chye ai, rai timung, Karai Kasang hpe n chye ai, tengman dinghpring ai lam n chye ai, dai wa hpaji grai chye na ningbaw tai wa, shaloi gaw dai wa gaw mungkan ga hpe jahten ai ningbaw tai wa rai sa ai. Hpa majaw, tengman mung n tsun ai, matsan mayan ni na matu mung shi n-gup n du wa, dai ni a majaw mungkan ga hten wa rai sa ai. Tinang arawng aya lu nga nga let, mungkan ga hten, ru yak jam jau nga ai ni hpe n makawp maga ai, tengman ai lam n tsun yang, masha ni law law si jawng nga, jam jau hkrum nga, dai ni hpe dai ni a shawng e tsap nna tsun ya na malai, shi gaw ahkaw ahkang nga nga let, ngai tsun dat yang, ndai, ndai masha ni rawt wa na, ru yak jam jau hkrum rawt na, asak rawt na, tinang gaw tsun na ahkaw ahkang, galaw ya na ahkaw ahkang nga nga let, n tsun ai, n-gup dit da mu, dai ni mung mungkan ga hpe jahten ai rai nga. Dai majaw, sara ni hpunau ni, anhte Karai Kasang hpe shawng tam ga, tengman dinghpring ai lam shawng tam ga. Dai ngut ai hpang, na a mungkan ga nang lu malu yawng gaw manu dan wa na re. Nang Karai Kasang hpe chye ai, tengman dinghpring ai wa rai nna, nang kachyi sha lu timung dai kachyi mi wa manu dan mungkan ga hpe nhtoi jaw ai rai sa, dai hpe anhte hkam la ga. Dai hpang, Misa hkungga hta nawku hpung masha ni marai 110 jan, n-gun shaja Sakramentu hpe hkam la ai. N-gun shaja Sakramentu hkam la ai lam gaw, Chyoi Pra ai Wenyi a chyeju atsam lu la na matu re lam, Wa Saradaw tsun ai. Dai ni e anhte tengman ai lam, kaja ai lam, tsun shagwi shaga kau lu na matu gaw, Chyoi Pra ai Wenyi chyeju, dai Chyoi Pra ai Wenyi chyeju n lu yang gaw, anhte shinggyim masha gaw hkrit ai. Dai ni anhte n-gun shaja hkam la ndai rai nga, Karai Kasang a Chyoi Pra ai Wenyi chyeju hpe hkam la ai. Anhte tengman ai lam, kaja ai lam galaw na matu anhte chyeju ra ai, anhte gaw atsam n rawng ai. Dai rai majaw gaw, anhte dai atsam ni Karai Kasang hta jaw ya ai, tsawra ai mung nang ni, Chyoi Pra ai Wenyi chyeju rai nga, n-gun shaja hpe hkam la ai, anhte dai ni na a shawng ni chyeju hpe, ra nga ai chyeju ni hpe, Misa dai matu hpyi na ga. Misa hkungga ngut ai hpang, Njang Yang jau ginwang hta, masum ning tup, ginwang up jau magam gun hpai lai wa sai, Wa Jau Josep Zinghtung La Nu gaw, Nawng Hkying jau ginwang de, htawt sit magam gun na lit shatsam da hkrum sai majaw, Njang Yang ginwang up jau lit magam hpe, RVA Jinghpaw Nsen Shapoi Dap lit hkam magam hpe gun hpai taw nga ai, Wa Jau Patrick Nawlang Zau Jat Awng matut gun hpai sa wa na matu, lit shatsam ap ya ai lamang kadun hpe galaw ai. Ginwang up jau htawt sit galai lit shatsam ai lamang hta, matut lit la gun hpai sa wa na, Wa Jau Patrick Zau Jat Awng kaw na, Wa Saradaw hte, sa du lawm ai wa jau ni, nawku hpung shawa masha yawng a man hta, nawku hpung a matsun, htung tara hte maren, hpung masha ni hpe woi awn sa wa na lam, Chyum laika hta lata mara ga sadi hkam ai, lit shatsam hkrum ai matsun laika pa hta, ta masat lakmat htu ai lam ni hpe galaw ai. Ginwang up jau lit magam hpe gun hpai lai wa sai, Wa Jau Josep Zinghtung La Nu kaw nna mung, jau ginwang ting hte seng ai, jahpan jarang laika buk hte, nawku jawng zaw ni hpe, ap ya ai lam galaw lai wa ai rai nga ai. Njang Yang jau ginwang gaw, lai wa sai 2009 ning, September shata 17 ya shani, tara shang hpaw da lu sai jau ginwang rai nna, mare kahtawng 14, hpung masha htinggaw 359, hpung masha marai 2000 jan nga ai jau ginwang rai nga ai. Njang Yang jau ginwang na mare kahtawng nkau mi hta gasat gala majan byin lai wa majaw, hpung masha nkau mi, Palana hpyen yen kyem hte, Bum Ra Yang hpyen yen kyem ni hta, malawng maga nga nga ai lam chye lu ga ai.